Ya, silakan kedua tim. Kata 11 pemain aktif tadi. Ayo, bisa. Ayo, Sigit, bisa. Ayo, Anjas. Kiri aja, kiri lali. Kedudukan berakhir dengan